ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪܗ ܕܝܘܐ ܕ17، ܚܙܐ ܠܢ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܬ ܚܙܚ، ܒܬ ܗܓܚ ܥܠ ܚܠܦܫܡܐ ܡܚܘܝܢܐ، ܝܢ ضمير الإشارة، ܝܢ demonstrative pronoun. ܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܠܡܚܘܘܝܐ ܝܢ ܠܡܚܙܘܝܐ ܚܕ ܝܢ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܩܘܪܒܐ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܪܚܩܐ. ܟܐ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܦܪܝܫܐ. ܚܠܦܫܡܐ ܡܚܘܝܢܐ ܐܢܝ ܝܢܐ، ܗܠܒܬ ܐܗܐ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܡܬܚ ܠܗ ܠܒܠܢ، ܘܕܝܢ ܚܒܪ̈ܐ ܡܘܬܒ̈ܐ ܒܝܢ ܩܫܬܐ، ܐܣܟܝܡܐ ܓܕܝܡܐ ܕܩܕܡ ܡܢܝܗܝ ܝܢܐ. ܣܒܒ ܐܝܬܠܢ ܐܣܟܝܡܐ ܓܕܝܡܐ ܕܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܠܦܫܡܗ̈ܐ. ܐܬܚ ܠܕܐܢܝ ܚܠܦܫܡܗ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ، ܝܠܗ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܕܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ. ܐܢ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܘܪܙܐ، ܟܠܝܐ ܩܘܪܒܢ، ܒܥܝܚ ܡܚܙܚ ܠܗ، ܡܘ ܒܐܡܪܚ؟ ܒܐܡܪܚ ܐܗܐ. ܐܗܐ، ܘܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܐܗ، ܝܢ ܙܐ ܐܘܐ. ܬܪܘܝܗܝ ܐܢܐ، ܐܗܐ ܘܐܘܐ، ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ، ܝܥܢܝ ܕܟܪܢܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܩܘܪܒܐ. ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܪܚܩܐ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܗܘ، ܝܢ ܐܘܗܐ، ܘܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܘܗ. ܩܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܐ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܐܗܐ ܡܢܕܪܫ، ܘܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܐܗ، ܝܢ ܐܝܐ. ܐܘܐ ܩܐ ܐܘܪܙܐ، ܐܝܐ ܩܐ ܢܩܒܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܗܪ ܗܘ، ܐܗܐ، ܐܗܐ. ممكن ܚܕ ܒܩܪ ܒܐܡܪ ܡܘ ܝܠܗ ܬܦܘܬ؟ ܠܝܬ ܬܦܘܬ. ܐܝܡܢ ܡܨܬ ܡܦܠܚܬ ܐܗܐ، ܡܨܬ ܡܦܠܚܬ ܐܘܐ ܩܐ ܐܘܪܙܐ، ܡܨܬ ܡܦܠܚܬ ܐܗܐ، ܝܢ ܡܨܬ ܡܦܠܚܬ ܐܝܐ ܩܐ ܢܩܒܐ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܢܐ ܩܘܪܒܐ. ܩܐ ܕܐܢܝ ܪܚܩܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܝ، ܘܐܝܗܐ، ܘܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܝܗ. ܐܢ ܗܘܝ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܝܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܣܓܝܐܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ ܗܪ ܚܕ ܐܢܐ ܐܝܬܠܗܘܢ، ܚܕ ܚܠܦܫܡܐ، ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܩܐ ܩܘܪܒܐ ܐܢܐ، ܐܢܐ، ܐܠܦ ܦܬܚܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ، ܘܩܐ ܢܩܒܐ ܐܢܝ. ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܟܐ ܚܒܛܝ ܒܝܠ ܕܐܢܝ ܬܪܝ. ܐܢܐ ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܩܘܪܒܐ. ܐܢܝ ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܪܚܩܐ. ܘܐܢܝ ܐܝܬܠܗ ܐܣܟܝܡܐ ܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܐܢ. ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܝܡܢ ܕܗܘܚ ܗܡܙܘܡܐ ܒܥܒܕܐ ܗܩܘܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܝ ܬܢܚ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܐ ܗܕܟܐ. ܐܢ، ܝܢ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܪܚܩܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܘܝܐ ܡܬܠܐ ܝܢ ܩܨܬ ܗܩܝܬܐ ܕܚܩܘܝ ܒܨܘ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܕܝܐ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܨܝܗܝ، ܩܘܪܒܐ ܝܢܐ، ܕܐܡܪܚ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܢ ܐܢ ܐܗܘܠܬ̈ܐ، ܗܕܟܐ. ܐܢܝ ܒܣ ܩܐ ܪܚܩܐ، ܐܢܝ ܘܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܐܢ. ܐܢܝܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܗܘ ܚܠܦܫܡܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܢܝܗܐ، ܘܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܢܝܗ، ܐܢܝܗ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܢܝܗ. ܐܘܟܝ، ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܚ ܕܐܟܝ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܢܝ ܓܘ ܦܬܓܡ̈ܐ، ܓܘ جمل، ܓܘ sentences. ܝܠܗ ܐܗܐ ܝܢ ܐܗ ܝܢ ܐܘܐ ܝܠܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܐ ܝܠܗ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܗ ܝܠܐ، ܐܗ ܝܠܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܐܗܐ ܝܠܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܐܘܐ ܝܠܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܝܢ ܐܗ ܝܢ ܐܝܐ ܒܪܬܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܬܐ ܝܠܗ. ܗܘ ܝܢ ܐܘܗܐ ܝܢ ܐܘܗ ܝܠܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܐ ܝܠܗ. ܗܝ ܝܢ ܐܝܗܐ ܝܢ ܐܝܗ ܒܪܬܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܬܐ ܝܠܗ. ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢ̈ܐ ܝܢܐ ܘܐܢܝ ܒܢܬ̈ܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܝܬ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܢܝ ܝܢ ܐܢ، ܝܢ ܐܢܝܗܐ ܝܢ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܢܝ، ܐܢ، ܝܢ ܐܢܝܗܐ، ܝܢ ܐܢܝ ܒܢܬ̈ܐ ܪܒܐ ܗܘܢܢܝܬ̈ܐ ܝܢܐ. ܠܐܟܐ ܡܘܢܫܝܢ ܐܢ ܡܬܢܐ ܓܘ ܩܫܬܐ، ܒܬ ܡܬܢܐ. ܦܣܘܩܐ ܕܓܡܠ ܕܐܢܐ ܒܘܬ ܚܠܦܫܡܐ ܫܘܐܠܐ. ܠܐܟܐ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܚܠܦܫܡܐ ܕܡܚܘܝܢܘܬܐ، ܡܚܘܝܢܐ، ܐܬܐ ܠܢ ܚܠܦܫܡܐ ܫܘܐܠܐ، ܫܘܐܠܝܐ، ܝܢ ضمير الاستفهام، ܝܢ interrogative pronoun. ܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܩܐ ܒܩܘܪܐ ܥܠ ܦܪܨܘܦܐ ܝܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܟܐ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܦܪܝܫܐ. ܚܠܦܫܡܐ ܫܘܐܠܝܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ ܐܢܝ ܝܢܐ. ܩܕܡܝܐ، ܡܢܝ، ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܩܐ ܒܩܪܬܐ ܥܠ ܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ ܚܕ ܘܣܓܝܐܢܝܐ ܙܐ، ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ، ܩܐ ܟܠܗ. ܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ ܘܣܓܝܐܢܝܐ، ܐܢ ܐܘܪܙܐ ܐܢ ܢܩܒܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܟܐ ܐܡܪܚ، ܡܢܝ ܒܬ ܐܬܐ ܝܢ ܒܬ ܐܬܝܐ ܠܟܣܠܢ ܐܕܝܘܡ؟ ܡܢܝ ܝܗܘܐ ܥܡܘܟ ܬܡܠ ܓܘ ܒܝܬ ܣܡܟܐ؟ ܡܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ؟ ܝܢ ܙܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ، ܡܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܒܟܬܬ̈ܐ؟ ܐܘܟܝ. ܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܕܡܢܝ ܝܠܗ ܡܢ، ܡܢ، ܡܢ. ܡܢ ܝܠܗ ܐܣܟܝܡܐ ܓܕܝܡܐ ܕܡܢܝ، ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܗܪ ܐܝܟ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܢ ܡܢܝ، ܡܢ ܝܢܐ ܕܠܐ ܝ، ܡܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܗܐ؟ ܡܢ ܒܬ ܐܬܐ، ܡܢܝ ܒܬ ܐܬܐ، ܝܢ ܡܢ ܒܬ ܐܬܐ. ܐܘܟܝ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܡܘܕܝ، ܡܘܕܝ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܩܐ ܒܩܪܬܐ ܥܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܠܐ ܥܠ ܐܢܫ̈ܐ، ܥܠ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܥܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܣܘܥܪ̈ܢܐ، ܐܘܦ ܙܐ ܥܠ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܘܥܠ ܩܘܡܝܬ̈ܐ، ܥܠ الأفعال، ال verbs، ܝܥܢܝ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܗܘܝܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܚ، ܐܗܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܢ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܚܕ ܩܠܡܐ، ܚܕ ܒܝܬܐ، ܚܕ ܐܬܘܡܒܝܠ، ܚܕ ܟܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܝܢ ܚܕ ܐܗܘܠ، ܝܢ ܚܕ problem، ܟܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܢܝ ܡܘܕܝ ܝܢܐ؟ ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗ ܐܚܘܢܘܟ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܥܒܕܐ ܒܒܟܝ؟ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܥܒܕܐ ܐܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ؟ ܡܘܕܝ ܩܪܐ ܠܘܟܘܢ ܬܡܠ ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ؟ ܘܐܝܬܠܗ ܐܘܦ ܐܗܐ ܓܕܝܡܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܘ. ܝܥܢܝ ܕܠܬ ܕܝܗ ܕܠܐ ܟܐ ܬܚܠܡܐ ܡܨܚ ܡܘ. ܝܠܗ ܐܣܟܝܡܐ ܓܕܝܡܐ ܕܝܗ، ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܗܪ ܐܝܟ ܕܝܗ. ܡܘ ܐܡܝܪܗ ܒܒܘܟ ܬܡܠ، ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗ ܒܒܘܟ ܬܡܠ؟ ܡܘ ܥܒܕ ܠܘܟ ܬܡܠ ܓܘ ܒܝܬܐ؟ ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܠܘܟ ܬܡܠ ܓܘ ܒܝܬܐ ܘܫܪܟܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܐܝܢܝ، ܚܠܦܫܡܐ ܐܚܪܢܐ ܐܝܢܝ. ܐܝܢܝ ܩܐ ܒܩܪܬܐ ܥܠ ܦܪܨܘܦܐ ܘܡܢܕܝ ܕܟܪܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܗܡ ܦܪܨܘܦܐ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܠܐ ܦܪܫܚ ܒܝܠ ܡܢܕܝ ܘܦܪܨܘܦܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܝܢܝ. ܩܐ ܒܩܪܬܐ ܥܠ ܦܪܨܘܦܐ ܘܡܢܕܝ ܕܟܪܢܝܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܕܟܪܢܝܐ، ܠܐܟܐ ܦܪܫܚ ܒܝܠ ܕܟܪܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܐܝܢܝ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܐܡܪܚ، ܐܝܢܝ ܡܨܐ ܕܛܥܢ ܠܐܗܐ ܝܘܩܪܐ؟ ܐܝܢܝ ܩܠܡܐ ܕܝܘܟ ܝܠܗ؟ ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܡܪܐ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ؟ ܐܝܢܝ ܝܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܘܟ؟ ܐܝܢܐ ܩܐ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ، ܢܩܒ̈ܐ، ܡܢ ܓܒ ܕܐܝܢܝ ܡܦܠܚܚ ܐܝܕܝ. ܩܐ ܒܩܪܬܐ ܠܦܪܨܘܦܐ، ܡܢܕܝ ܢܩܒܬܢܝܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܚ، ܐܝܕܝ ܡܨܝܐ ܩܪܝܐ ܠܐܗܐ ܟܬܒܐ؟ ܐܝܢܝ ܡܨܐ ܩܪܢ، ܗܘ ܐܘܪܙܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܕܝ ܡܨܝܐ ܩܪܝܐ ܠܐܗܐ ܟܬܒܐ؟ ܐܝܕܝ ܡܢ ܒܢܬܐ ܚܬܘܟ ܝܠܗ؟ ܐܝܕܝ ܝܠܗ ܝܡܐ ܕܐܗܐ ܐܣܟܘܠܝܐ؟ ܐܝܕܝ ܝܠܗ ܚܠܬܐ ܕܒܘܫ ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܘܟ؟ ܙܐ ܚܠܬܐ ܝܠܗ ܠܐ ܦܪܨܘܦܐ، ܝܠܗ ܡܢܕܝ. ܐܝܕܝ ܝܢܐ ܚܬܘ̈ܬܘܟ؟ ܘܫܪܟܐ. ܘܠܐܟܐ ܐܝܬܢ ܚܕܐ ܡܕܥܬܐ، ܗܘܝܬ ܕܥܘܡܪ ܩܪܘܝܐ، ܕܐܢܝ ܚܠܦܫܡܗ̈ܐ ܡܨܝ ܫܩܠܝ ܠܩܕܝܡܘܬܐ ܣܝܡ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܟܐ ܫܩܠܝ ܩܕܝܡܘܬܐ ܣܝܡ̈ܐ، حروف جر، ܒܬ ܐܬܚ ܚܪܬܐ ܠܩܕܝܡܘܬܐ ܣܝܡ̈ܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܟܐ ܡܨܝ ܫܩܠܝ ܒܝܬ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ، ܒܡܢܝ، ܝܥܢܝ ܒܡܢܝ ܬܦܝܩ ܠܘܟ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܫܘܩܐ؟ ܒܡܢܝ ܬܦܝܩ ܠܘܟ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܫܘܩܐ؟ ܒܡܘܕܝ ܦܬܚ ܠܘܟ ܐܗܐ ܬܪܥܐ؟ ܡܨܝ ܫܩܠܝ ܐܝܐ ܒܝܬ ܩܕܡ ܡܢܗ. ܒܡܢܝ ܕܝܠܗ ܚܕ ܒܝܬ ܡܨܥܝܐ، ܝܥܢܝ ܒܡܘ، ܒܡܘܕܝ ܡܢܕܝ، ܒܡܢܝ، ܒܡܢܝ ܬܦܝܩ ܠܘܟ، ܒܡܢܝ ܬܦܝܩ ܠܘܟ. ܚܪܬܐ ܡܨܝ ܫܩܠܝ ܐܘܦ ܩܕܝܡܘܬܐ ܣܝܡܐ ܡܢ، ܝܢ ܐܚܟܝ ܡ، ܐܡ، ܡܝܡ. ܡܢ ܡܢܝ ܫܩܠ ܠܘܟ ܙܘܙ̈ܐ؟ ܡܐܝܢܝ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܐܝܢܝ، ܡܐܝܢܝ ܫܩܠ ܠܘܟ ܐܗܐ ܚܒܪܐ؟ ܟܐ ܡܨܝ ܫܩܠܝ ܐܘܦ ܩܕܝܡܘܬܐ ܣܝܡܐ ܩܐ. ܩܐ ܡܢܝ ܝܗܒܠ ܠܘܟ ܟܬܒ̈ܝ؟ ܩܐ ܡܢ ܐܡܝܪܘܟ ܕܐܬܐ ܐܕܝܘܡ ܠܓܡܥܬܐ؟ ܐܘܦ ܙܐ ܠܡܕ. ܠܡܘܕܝ ܒܥܝܬ ܕܡܛܝܬ ܒܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ؟ ܠܡܢܝ ܚܙܐ ܠܘܟ ܬܡܠ ܓܘ ܡܫܬܘܬܐ؟ ܥܡ. ܩܕܝܡܘܬܐ ܣܝܡܐ ܥܡ. ܥܡ ܡܢܝ ܒܬ ܐܙܠܬ ܠܣܝܢܡܐ؟ ܥܡ ܡܢܝ ܦܠܫ ܠܘܟ ܬܡܠ؟ ܘܐܘܦ ܙܐ ܡܨܝ ܫܩܠܝ ܠܕܠܬ ܕܡܠܘܬܘܬܐ ܝܢ ܚܝܢܘܬܐ، ܚܝܢܘܬܐ ܡܠܘܬܘܬܐ، ܚܙܝ ܐܢ ܒܥܝܬ ܒܕܝܘ، ܓܘ ܨܚܚܐ ܬܠܝܬܝܐ ܦܣܘܩܐ ܙܝܢ، ܗܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬܗ. ܡܠܘܬܘܬܐ، ܐܗܐ ܕܠܬ ܕܡܠܘܬܘܬܐ، ܕܠܬ ܕإضافة، ܕܠܬ ܕgenitive. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ، ܐܗܐ ܩܠܡܐ ܕܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܕܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܗܘ ܟܬܒܐ ܕܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܥܢܝ عايد، ܝܥܢܝ ܬܒܐ ܕܡܢܝ، ܕܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܠܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܘܐܗܐ ܩܠܡܐ ܕܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܗܐ ܪܕܝܬܐ ܕܐܝܢܝ ܝܠܗ؟ ܪܕܝܬܐ ܝܢ ܐܬܡܒܝܠ، سيارة. ܐܘܟܝ. ܗܕܟܐ ܦܪܩܚ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܠܦܫܡܗ̈ܐ ܕܡܚܘܝܢܐ، ܡܚܘܝܢܘܬܐ ܘܕܫܘܐܠܐ. ܠܐܟܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܪܝܚܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܣܒܒ ܡܛܝܢܐ 10 ܕܩܝܩ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܦܐܫ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܚܠܦܫܡܐ ܕܦܝܫܢܐ ܝܠܗ ܕܩܢܝܘܬܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.